Hai. Kenalin, nama saya Aida Fitriani, umur saya 19 tahun dan kisah percintaannya sangat menyedihkan. Tapi nggak apa-apa, kita masih muda, masih perlu berlayar-layar mencari cinta. Tapi daripada saya sendiri di sini kan curhatnya nggak rame gitu. Jadi kita panggil yang lain biar lebih seru. Alhamdulillah sudah ada temennya nih. Bahasa apa nih kita? Eh, napa yu lah? Tiap kali aku ka sini tuh ikam pasti ditakuni bahasa apa, bahasa apa, apa ada gerang? Apa yu lah, orang-orang tuh nah yang nonton timbul jadi kayak bosan. Kenapa gerangan disambat inya tuh ditakuni pamulaan bahasa terus? Bahasa terus. Tanyakan ke narasumber kenapa. Eh, mana? Kenapa gerang bahasa kami ini, kenapa? Karena ulun tuh hendak, ulun, saya lah, saya nih, iya, hendak saya nih berbicara bahasa Indonesia kalau bubuhan pian ini kada paham itu. Oh, sore lah. Kamu Apa ini? Sore lah. Kami ini Kami orang Biasanya bahasa Perancis ya. Coba contohkan bahasa Perancis. Contohkan kayak apa bahasa, jar? Perancis. Assalamualaikum. Waduh. Perancis. Jujur Prancis tuh enggak. Aku Somalia gin. Apa Somalia? Apa teh, apa teh? Waalaikumsalam. Udah. Somalia. Nah, jujur tuh. Dasar mantap jua Pak Guna. Mantap lo, ha, jujur tuh. Kada nih, si Aida ini ada bakisah apa gerang? Aduh, ulun nih, hadang, dari opening tadi nih ulun mendengar jar kisah percintaan kaytu nah. Percintaan kah? Pas baik. Eh, pakarnya lah. Pakarnya lah. Hadang. Biar tuh jomblo menahun sudah, gesan apa jadi pakar? Yang disambat jomblo menahunnya tuh. Orang kisahnya barang aku nih ahli percintaan. Kada, kita kada kawa jua mangaramputakan, ada urang. Aku udah mendengar. Ya sudah. Iya. Aku udah mendengar. Nah, jadi kisah percintaan ya lah. Pakarnya nah. Apa yu, mulai mana ulun? Anu, ulun umpat mendengarakan aja. Oh, iya. Memberi solusi jua kaytu nah. Mantap. Oke. Dari mana lo ulun bakisah lah? Ayo, mulai. Pikirkan dulu nah. Ayo. Dari kejadian inya meninggalakan pian tuh kayak apa? Astagfirullah, Aida. Jangan disambat deh, sedih bener. Eh, aku boleh lompat lah. Kada. Jangan dong, kada, jangan dong. Kada bawaan. Aduh. Ya sudah. Ah, udah. Udah. Bukan main. Terus, jadi kayak apa gerang? Jadi sampai ditinggalakannya tuh kayak apa kisahnya nih? Aduh. Sabujurnya kada jua pang inya tuh meninggalkan lah. Ini tapi pang Dasar kada bajuduh. Jadi Aduh, aduh. Kada jua pang inya tuh maninggalakan. Tapi dasar kada bajuduh. Nah. Nah, jodoh. Artinya belum pernah terjadi apa-apa kaytu nah. Oh, berarti itu ngarannya kan belum ditinggal, kada ditinggal. Kada ditinggal. Ah, ngarannya. Malah kenapa garang? Aduh, hai. Ulun tuh sakit hati saurang. Oh, jadi baper saurangan ya lah. Baper saurangan. Baper saurangan. Aduh, kasihan banget. Baper saurangan. Kayak apa jarnya tadi tuh? Nah, nah. Oh, berarti bapangalaman anu saudara, kira-kira Mister Babon ini bapangalaman. Bapangalaman. Nah, amun Pas haja bakisah di sini nih. Amun aku tuh pengalaman tuh kada pang. Cuman aku tuh suah jua tuh. Ada urang nih. Apa, apa, iya. Anak orang nih lah. Iya. Tapi sebelum aku bepadah tuh aku mundurkan diri sendiri itu nah. Soalnya aku kada handak menyupani diriku sendiri. Nyata ditolak ya kalau. Memberi supan nusa bangsa dan negara aja. Jadi, Allah. Sekalinya ini. Dasar mantap. Jadi aku tuh sadar diri haja itu nah. Si anu ai, si anu ai. Anu aja. Sadar diri pada kada bungas lawan jomblo menahun, tuha pulang. Jadi siapa tahu nih kada bungas. Jangan disambat, fakta tuh, fakta. Ih, ini ngalih, fakta tuh harus kita ungkapkan. Aku bulik nah. Jangan dong. Aku bulik nah. Jangan. Eh, jangan. Terima kasih kita dengarkan Aida belum bakal sahur kita pamit terus. Eh, kayak apa tadi? Jadi ulun nih kisahnya cinta sepihak, wayu. Oh, cinta. Tambahi lagi nah. Cinta sepihak ya kalau Sepihak ulun haja nih yang menghendaki ibarat. Cintaku bertepuk Sebelah. Muha. Muha, muha. Nang hanyar wahini tuh muha. Iya lah, jadi cintaku bertepuk sebelah muka. Muha. Oh, wow. Jadi bila ikam menghendakinya tuh supaya diterima. Eh, tepak, tepuk. Bunganya. Mantap. Anu jar kayak tarian bantet. Jadi kami semua tuh handak mengkreasiakan tarian ya lah. Iya, lanjut. Tarian bantet nih kan. Tak tak tak, wow, sangat balas tuh, tarian bantet ngarannya. Cuman ngalih itu kada kawa di Gampang lah. Kada kawa diamalakan di urang banyak. Iya, kira awak. Ya, tapi harus empat mata. Harus empat mata. Handak mancoba kah? Mau apain kalau aja pernah. Aku dulu nah, aku dulu. Kami bersedia. Aku dulu nah. Kada ada, jadi yang sapihak tadi tuh lain. Ini kita bulik lah? Sebelah tangan. Eh, kan sebelah jadi tangan kisahnya tuh. Teh. Han, aku asa maras jua. Kisahnya tuh mulai awal masuk sekolah. Sekolah masa apa? Sekolah. Sekolah TK nih. Nah, PAUD. PAUD. Masa-masa puber. Han, oh, paham masa-masa lawan cinta. Puber. Wayu. Oh, perkuliahan. Perkuliahan. Tadi, nah, lain, perkuliahan. Salah, salah, salah. Tadi inya menyambat umurnya 19 tahun. Perkuliahan kan? Berarti umur masa-masa puber ini 10 tahun nah. Salah. Tangguh nah, tangguh. Ayo ha, daripada luput. 12, 12. Salah juga. Kada, aku tuh koler disuruh menangguh kaytu nah. Ini apa aja di kuliah? Nyeluput juga kembali. Gila. Eh, ini berapa gerang, umur berapa nih? Umur berapa nih? Umur 17 tahun. Umur 17. Ya. Iya. Ah, anu, 17-nya kaya ini. 17-nya kaya ini. 17 tahun, guys. Kaya gaya TikTok ja. Eh, jangan. TikTok kaya ini, kaya ini. Nah, nah. Set, set, set. Oke, ini akhirnya kita di penghujung acara karena buhannya handak main TikTok. Oh, udah. Apa jadi TikTok? Lanjut ya lah. Ya, lanjut. Lanjut apa? Kasihan. Jadi, aduh, menurut ulun nih kan, pada masa itu senyumnya tuh manis banar. Aduh. Iya, kada kaya saurang skip pinggir. Aduh. Ih, manis dah kaya itu nah. Mbuh. Inya tuh para sasaurang nih lah. Eh, ya. Handak. Ngaran handak. Asa liwar baik tuh am kan. Eh, lah. Bucin, Pak. Inya bajalan jadi asa liwar langkar. Wih, lah. Aduh, usah. Eh, lain, lain, orangnya lain. Lain, lain, lain. Bali jadi kamera nih. Aduh. Sana gen, black. Lain kisah. Balik lah. Kada tadi. Kaya itu ti pang ngaran terbuai itu lah. Terbuai lah. Terbuai. Itu paling terbuai. Berarti inya tuh tahu lah pada ikam nih handak lawan inya tuh? Kelas satu tuh lah. Kita kelas satu, kelas satu tuh apa? Kelas 10. Aliyah, kalau Aliyah. Aliyah, iya, sekolah di Aliyah jua. Jangan disambat. Kenapa gerang sama kaya Hans ini sekolah di Aliyah? Hans kah? Kada, narasumber kita kenapa dari Aliyah aja? Iya lah. Kenapa di Aliyah jua nih lah? Ih, aku Jangan, jangan, jangan Aliyah, jangan Aliyah. Jangan Aliyah, jangan Aliyah, jangan Aliyah. Jangan Aliyah. SMK, eh, kaya apa? Jangan, jangan. Jangan, jangan, jangan jua. Eh, Aliyuh, Aliyuh. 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 Ya lah. Ulun sekolah di Aliyuh lah. Ya, Aliyuh. Katakan. Di Aliyuh. Ya, Aliyuh. Pintar. Terus. Jadi ulun sakulah di Aliyuh tuh kelas 10 tuh handak lawan inya. Iya. Kalas kami tuh bahalat sebuting kalas. Hadapnya seangkatan lah lawan ikam atau inya kakak kelas kah? Seangkatan. Baik. Halat. Tigaan aja nih kan. Halat-halat sabuting kalas. Sabuting kelas. Oh iya. Halat. Saangkatan tapi halat sabuting kalas. Tahu lah. Iya. Tahu lah itu kaya apa? Di sebelah mana kalasnya tuh nah? Pas aku, sumpah, aku di situ pang sekolah. Jadi ikam nih handak kenal kan? Jadi pagi itu kan inya nih handak, ngaran saurang nih handak. Bejauh aku. Bejauh aku mendengar. Tersangkup. Kayak masih gitu ya. Ya. Pagi, ya kalo, datang, wis inya datang jua nih sama. Oh, taimbai nih. Ngarannya ada cinta tuh lah. Taimbai lah. Belum sampai Cinta napa lah kajauhan. Oh, iya, iya, iya. Sebenarnya pandiran. Handak nih, handak. Eh, handak lah. Kan masih tahap handak kaya itu nah, masih. Terus kaya itu lah. Jadi bui asa taimbai, amun taimbai inya tuh mbuh hati ini. Aduh, dag dig dug. Ser. Bagatar-gatar bahagia. Paham lah. Paham lah. Yang jomblo nih paham lah. Paham lah. Jomblo tuh Eh, kita kada boleh banyak jomblo. Ih. Kita jomblo jua masalahnya. Aku ada. Eh, kada ah, aku ada. Aku ada. Bejauh jin lain. Eh, keluarga min. Aku ada. Eh, tolonglah. Dan yang menyebut jomblo tuh matanya tuh kasih tuh kan. Nah, gitu kan nah. Jangan kasih mana. Jomblo datang, jomblo datang. Benar. Kalau kameramen Eh, benar. Jomblo ya lah, Kak. Inggih. Lanjut. Terus lah kasih habis yang tiap bimbai inya tadi kaya, intinya apa? Kaya itu ai hari, ma saurang tiap hari ai malihat tuh. Inggih. Ke kantin lah, apalah, bui asa Ke kantin mana, warung Alus? Eh, warung Alus. Ke kantin tuh makan bubur, tacangang inya di meja sebelah, bui hati. Hah? Aduh. Oh, ke marah. Kantin nih. Kadang jangan dia bubur, ya, jodohku. Yang ikam sama tuh makan buburnya yang sebelah kanan tuh ya? Makan buburnya tuh di ujung situ nah, di ujung. Tengah-tengah ini di ujung. Di tengah-tengah ya? Oh ya, aku di ujung selalu makan bubur. Bubur apa dimakan? Bubur ai, bubur itik. Di kantin mana? Kantin Acil Alus, Alus. Nah, Acil Alus kan ada bajual bubur. Eh, ya bubur, nang bejual bubur. Acil Alus tuh bajual di Aliyah, inya bisa sekolah di Aliyah kalo ti. Oh, di Aliyuh lah. Luput nih. Tahu nih. Oh, itu yang di Aliyuh tuh Acil Alis. Nah, iya kan tadi. Oh iya. Iya, udah. Ya lah. Acil Alis. Han, kaya apa tuh tiap Jadi makan bubur kaya itu, pokoknya berlanjut hari-hari kaya itu aja, bisa memandang aja kita nih. Gila. Memandangmu. Iya, inya tuh pang tahu pada ikam pandang nih? Kada tahuan lah, ngaran saurang nih kada suah mamariksa pada zaman itu. Pada zaman itu. Ngaran saurang aja Aku tuh handak nah. Jadi, pas acara besar nih. Acara besar nih, acara apa nih? Acara, anggaplah pawai ya, Kak. Oh, pawai. Karnaval, karnaval. Karnaval, karnaval. Bahasa keren dong. Eh, karnaval. Keren, kita harus bahasa keren. Bahasa keren lah, karnaval. Ya. Jadi, pakai baju masing-masing ya, memberanikan. Iya, kan mungkin nggak pakai baju tuh kayak apa? Kada mungkin juga kan. Iya, iya. Iya, tapi mungkin aja bisa. Kalau kita pinjam nih. Handak pinjam baju jua, kan? Pajal, buka sekarang. Jangan. Supanan, aurat tahu lah. Kijil. Kijil. Kisah. Lanjut. Ayo nih, tadi. Taruh apa teh? Ayo, lanjut. Tambahi lagi. Tambahi lagi. Pas karnaval tadi tuh. Pas karnaval tadi tuh. Ya. Memberanikan diri ini. Eh, anu, kita befoto berdua. Wah, aku ingat. Aku menggetar-getar menyambat. Eh, aku ingat. Ikam dulu handak membawai foto berdua tapi kutulak ya lah. Siapa ya? Apa? Siapa ada yang pandir? Ada, ada yang pandir. Ada yang pandir yuk, kada tahu nah. Mohon maaf. Nih, jangan, jangan, jangan. Eh, ini bepandir di bawah sini nah. Bawah, bawah. Ya, kami ya, taruh sekarang. Jangan umpatan bepandir kan. Asik. Jadi itu ngaran inya nih baik banar, ha? Bisa aja. Wes, foto berdua aja. Kayak bisa aja deh, bisa aja kayak tadi. Bisa aja deh. Ini inilah. Bisa. Aduh, aku gin asa kayak ini lah mendengar laki. Jadi lalakiannya bilanya ada bibinian handak membawai befoto, bahasanya kaya tuh, bisa. Bisa. Seorang nih kayak gaya-gaya masuk angin tuh nah, bisa. Eh, bisa. Masuk angin. Habis itu nih ada befoto lah nih. Habis itu apa lagi? Kadang aja ku mencari kawan hagan memotokan kita. Weh. Kita, kita, aku, kamu, dan kita. Kada banyawa lagi aku di situ, heh. Ya Allah. Eh, saking bahagianya. Eh, kalau aja. Kalau aja kok. Ibarat. Kalau aja, munnya kam di situ kada banyawa, berarti hantu di sini kaytu nah. Main juga nah. Ibarat, ibarat. Eh, ibarat. Saking bahagianya tuh ya. Saking bahagianya lah, tadapat nih kan bafoto. Ai, ajin, ajin fotonya ada di dalam kamar nih. Masih ada dong. Eh, ketahuan hilang tadi kan. Tapi kan sambat di sini pulang. Kada, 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 anu, kalau inya kaina nonton, pastinya sadar. Tapi kan inya sudah tahu. Lanjutakan kisah dulu. Oke, lanjut. Kisah dulu. Udah, aku foto berdua nih. Foto berdua ya, foto berdua kayak apa tarusannya? Makasih, jar. Iya, jar. Coba, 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 coba. Kalau Om, kada cocok banar nih lawan Om nih, kayak apa yuk? Hatinya lain. Ayo kan, apa nah, ayo kan, biar, biar, biar. Om gitu nah. Makasih. Iya. Aduh, aku rasa kayak apa nah? Asa lain jar. Hah? Iya kayak itu lah. Asa mariap lah. Asa mariap beneran. Iya, bujuran kah asa merinding, merinding kayak apa? Coba, coba sekali lagi, coba sekali lagi, coba sekali lagi. Tes, tes, rasakan saurang sensasinya. Aura-auranya kada bagus terjadi gitu. Apa ampih? Kada sanggup kan? Sanggup. Aku mungkin lalakian tuh mun ada tetamu nang kayak aku kayak ini nah, tolong sabar banar. Sabar. Itu harusnya kan berkisah durasi. Durasi lah, ya, ya. Kayak itu haja han ya lah, kada wani jadi menyambat saurang nih handak lawan inya. Kayak itu. Kayak itu haja ibaratnya cukup memandang, tahu inya kayak apa dan sebagainya. Aku lagi bahari kayak itu gengsi pang menyampaikan wadah lakian, tahu mah inilah. Gengsi kam bahari ti, bahari lah. Eh, bahari itu zaman-zamannya lain. Ingat lah, lain besi lain lah. Anu, melihat ada chat lain. Ada chat lain. Lain tuh kayak apa tuh? Ha, berarti ini nah asa aku nah. 19 tahun ulun. Zaman pian berapa umur? Aku hanyar 13. KTP kalau orang kan, KTP. Balik. KTP angkanya dibalik jadi berapa tuh? KTP kalau orang kan. Masih 13 dibalik berapa? 31. Kada mungkin aku nih 31 ya lah. Kada mungkin, kada. Kada ada mungkin. Aku nih 25, 25. Ih, ihakan aja. Ih, ihakan, karena inya berdusta, kita bujurakan aja jua, ya Allah. Sekali-kali aku baanum. Ayo kan, apa? Tapi muha tuh kada kawa ngarabutakan. Aku nih mah pemuda bro ini. Muha 18 tahun. Aku nih pakai skincare 20 juta udah. Nang kayak ini lah bentukannya disambat 20 tahun, skincare 20 juta jar. Skincare binian nah, kada sampai itu. Oleh karena itu, makasih binian nang. Oleh karena itu, Bun, kam jangan pakai skincare nang kayak aku, kaina bentuknya kayak aku. Jadi yang murah-murah aja ya lah. Makin larang makin jadi kayak ini. Makin larang makin makin jadi kayak ini. Makin larang makin kayak ini muhanya, kayak itu nah. Cukup yang 5 ribuan aja kayak ulun nah. Uh, aku tahu penyebabnya jadi kayak ikam ditulak tuh nah. Balum ditulak, inya kenapa lah? Balum lagi kisahnya nih. Ya, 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 pengalaman banar ditulak sama. Enak banget kisahnya ditolak. Eh, lanjut, lanjut, lanjut. Dasar pang tuha. Lanjut lah, tambahi lagi, lanjut, tambahi lagi kisahnya. Jadi sampai kelas 2 kayak itu haja jua mun acara besar. Tadi kelas 1 ya lah. Eh, kelas 2 kayak itu ti pulang kisahnya, kayak foto bareng pulang. Di mana ada kesempatan acara besar, di situ aku memberanikan diri untuk berfoto dengannya. Wow, Aida 2020 guys, 2K20 tuh. Taratak bung 2020. Kelas 3 nih, kelas 3, kelas 3 pulang. Tiga, lanjut kelas 3 kan, kelas 3 ini ending lah, ngaran terakhir tuh. Kita ini mempersiapkan hati, jiwa dan raga. Kayak apa teh? Kalau berniat semalaman lagi saya sudah berani sudah, apa teh? Sudah parak 3 tahun yang ulun menyandang nih. 3 tahun nih, 3 tahun berapa foto tuh dah nah? Kada berapa acara? Kada apa-apa, ikam tuh 3 tahun. Mun aku nang saumuran ini. Kayaknya udah nah. Banget lagi lah. Kayak lanjut, lanjut. Ada saya rasa. Lanjut lah, lanjut. Lanjut. Nah, ini kelas 3 kita nih bener-bener. Kada apa-apa dah. Kada apa-apa. Ikam wani, ikam wani. Kada apa-apa bibinian tuh mahandak badahulu, kada apa-apa dah. Ucapkan perpisahan dah, perpisahan. Basuh foto kam yang terdahulu. Wih, kubasuh aja nih foto-fotonya yang kelas 1. Kelas 1, kelas 2, acara sarabananya kubasuh nih. Kukadoi dah. Mempersiapkan hati nih. Iya. Bahwa saurang handak memadahkan saurang handak, ditolaknya kada apa-apa dalam hati nih, dalam hati. Kada apa-apa ditolaknya. Iya. Betul. Perpisahan, sampai perpisahan kada tagarak-garak kam di tas tu ti, kado ini kada tagarak-garak. Kada tajulung lawan inya? Udah niat jar kisah membaraniakan diri. Ya Allah, sakalinya kada tajulung kado, udah bercetak-cetak. Berapa tuh duit? Aduh, kada wani. Jadi kayak apa? Bafoto pulang pemimpin perpisahan tuh, ti. Oh, jadi bafoto aja perpisahan. Eh, tapi kuucapakan nih. Kayak Saya Ucapan perpisahan nih artinya. Apa, kayak apa, apa? Akan dengan seksama. Anu, kita bafoto sekali lagi yuk, jaku. Terakhir nah, jaku. Aku kada ada di sini lagi, bistu jarnya kalo. Eh. Tumben banar tuh bagaya. Aku kada di sini lagi juga ada ai, jar. Aduh, jaku, kenapa jadi menyahuti aku kayak itu? Eh, jadi apa ya, ini kan? Jadi iya, jaku kalo. Iya, supan-supan kucing aja lah. Eh, Supan-supan kucing. Supan-supan kucing nih. Supan-supan cat. Bafoto pulang dah, dalam hati nih antara sadih lawan senang pulang nih. Sadihnya nih kada kawa terungkapkan, senang ti karena bafoto pulang dah, nah diladeninya pulang. Nah, mau ungkapakan sudah. Mati lampu dapat makeup sedih ya. Aduh. Aduh. Lampu jadi ikut bersedih mendengar cerita. Bersedih. Sedih benar. Astaga, lampu. Ya, lanjut. Lanjutlah. Sampai tamat teh kan ya kalo kuliah. Seperti biasa, ngaran kuliah tuh pasti ai ibaratnya kambang tuh kuncup, timbul mararak ya kalo. Nah, nih, nih. Bibinian tuh awalnya kuncup aja nih. Kuncup, ya. Amun kuliah pastinya mararak pergaulannya, ibarat pergaulannya, penampilannya, cara berpikirnya. Mulai baurak halar jar istilah urang. Aku tadi tuh menyangka kan. Orang apa kayak itu nah? Aku tadi menyangka mararak apa? Ini lain lagi kira-kira mararaknya nih. Oh, wawasan, wawasan. Oh, wawasan. Wawasan, wawasan. Ini buhannya nih, heh, pikiran macam-macam nih. Ini macam-macam nih. Ini macam-macam nih. Macam-macam. Wawasan wae. Wawasan. Aduh. Lihat ibu aja tuh kayak kada merasa berdosa tuh, padahal otaknya malah ke mana-mana sih. Disuruh wawasan. Iya, iya udah kan usah nih, jangan. Ya sudah. Ya, karena udah nih, ada nih orang-orang lain yang menghendaki saurang. Aduh. Orang alhamdulillah tuh nah ada aja menghendaki saurang. Mana ikam nih? Eh, ini yang terima lah. Ini orangnya. Eh, jangan disambat. Oh. Kayaknya aja, bila inya kada ada Aida hanyar disambat. Tanya kita bisa, amun ada Aida nih, jangan. Ini kan kita dalam mode anggap inya kadada haja. Ada tuh nah. Dasar ada Aida nih. Iya, iya. Ini ada Fitriani nih. Oh iya. Ya lah. Ya. Ya. Lanjut ah, lanjut ah. Ya, lanjut. Lanjut, lanjut. Sampai kuliah lah ada haja nih menghendaki kayak itu nah. Saurang nih menjalani ai jua, udah dam hati nih, lupakan yang dulu. Eh. Jalani masa sekarang. Berprinsip pulang nih, prinsip hanyar nih. Soalnya tetap kada kawa bajalan lawan yang ada nih. Tabayang tadahulu. Oh, jadi ini sempat jua pacaran nih? Kada sawat. Kada berpacaran lagi. PDKT, PDKT. Oh, PDKT. Ah, habis tuh berpikir pulang nih, sudah jalan ya kalo lawas-lawas. Ya. Kasihan jua anak urang nih, ku-PDKT-akan aja kada bejadi-jadian. Oh, kasihan anak orang jadi pelampiasan wara, padahal yang binian nih mengingat masa lalunya. Nah, bujur ya kalo, kasihan kalo kita kalo, ai saurang jua mengalami kayak itu nah. Tapi yang lelakiannya tuh ini kayak apa nih? Lelakian nang kehandaki nih, yang 3 tahun. 3 tahun. 4 tahun jadinya kan. Eh, nama 4 tahun nih. Ajin masih sampai ini. Jadi kisahnya liburan corona ini sambung pulang lah. Oh, iya. Kisahnya kayak itu aja. Eh? Yang lalakian mahandaki saurang ti ditolak kayak itu nggak? Oh, iya, tolak, tolak, tolak. Ada lagi yang datang, baundur, baundur karena belum kawa melepas nih. Maaf lah. Aku menolak diriku saurang udah. Tanah gini jauh. Kada tapakai gini di sini. Ih. Jauh gini sih. Kasihan. Bulik gini. Kada apa-apa, kada apa-apa. Bulik gini. Keluarkan aja tangisnya. Keluarkan. Mana sebagai orang ganteng mah kada tangis lah. Ya, lanjut. Lanjut lah, lanjut, tambahin lagi. Jadi sampai liburan corona nih, takawan lawan kakawanan yang lain. Iya. Pas takumpul tuh, takisah itu teh bahwa suah mahandaki. Eh, mahandaki nang itu tadi, mahandaki teh. Itu tadi, nusianin teh. Ya. Jadi takisahkan, sekalinya di-VC-nya, di-video call-kan ya. Oh, iya, iya. Video call, VC. Iya, VC, VC. Pap, pap tete lah ya. Apa tuh yo? Pap, pap tete itu artinya pap titik-titik kayak itu nah. Bukan, jangan salah paham. Jangan salah paham. Jangan salah paham ya. Salah. Ada yang bepandir ya. Enggak ada tahu titik-titik artinya apa. Itu nah, pap tete. Berarti titik-titik lah artinya, Pak. Pap tete, pap titik-titik kayak itu. Jangan salah paham. Bujurakan. Ih, kita bujurakan aja. Iya. Kada, ngaran kada paham, ngaran kada paham. Kada paham ulun. Karena aku tuh selalu bujur lah. Wow, benar sekali. Kita guringan dulu dah, kita guringan. Dan sebelum salah, aku tuh membujurakan dulu. Eh, udah. Oh. Udah, lanjut, lanjut nih. Yang VC tadi tuh, VC. Udah, nah, udah, VC. Anu jar, ada yang kangen nah jar lawan ikam jar. Lawan si anu nih. Aku makin kangen. Dam hatiku nih. Aku makin kangen. Aduh, tet banar kawanku nih. Eh. Sensor lah kata-kata kasarnya. Hmm. Aduh, tet, bah kawanku nih. Eh. Nah, itu nah. Jangan bersensor. Salah. Kata-kata kasar tuh sebenarnya nang keras tuh kasar. Ih, jangan disensor. Kada ada besin juga. Ntar besensoran sih, kenapa? Apa semalam ngarannya yang Enzo. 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 Oh ya, Enzo. Enzo, Enzo, Enzo. Ingat Enzo nah. Enzo. Ah, dam hatiku nih kawanku nih Enzo banar. Aduh, kenapa diteleponnya aku nih, supanan kayak itu nah. Sekalinya, kada apa-apa, dam hati pulang nih, kada apa-apa, ungkapkan dah. Semalam tertunda-tunda, lepaskan masa lalu menuju masa depan pulang pikiran nih. Aduh. Lepaskan masa lalu. Lepaskan masa lalu dan jangan menuju masa depan. Menuju masa depan. Karena melepaskan masa lalu berarti masa depannya tuh jangan dituju. Ya, itulah, itulah, itulah. Lanjut ya. Krik, krik, krik. Lanjut. Terus. Lanjut lah. Jadi udah ini. Wis tuh jar kawan ulun nih, anu jar, inya nih handak lawan ikam jar. Boy, dam hati nih. Enzo banar kawan nih lah. Enzo banar. Jadi kayak apa tanggapan lakian kam nih? Lium-lium aja inya, kayak lium-lium. Saurang nih antara senang melihat muhanya tuh nah sekian lamanya di PC itu, tapi kada wani menunjulkan muha ulun di situ. Hah? Jadi ikam di situ? Kawan ini, ini PC lah. Iya, iya. PC lawan Iya, iya. Anu ulun. Ulun di sini aja itu nah. Oh, kira tadi itu kada wani menunjulakan apa kayak itu nah. Kada menunjulakan nang Apa itu, Kak? Kada tahu dinya. Enggak ada pemandangan, pemandangan, pemandangan. Oh, kayak pemandangan. Kamar kan, ruangan kamar kayak itu nah. Kada wani menunjulakan ruangan kamar. Aneh-aneh aja. Ya, kenapa bujuran? Eh, Sarah, ini bujur. Ih, bujurakan. Udah, aku kayak itu membela lah. Kaum laki-laki. Terus. Udah PC kayak itu teh, bis tu jar kawan ulun nih, coba chat inya gin jar, tanggapan ikam kayak apa sebagai lalakian amun dihandaki bibinian selama 4 tahun jar. Coba pang, kam chat lah. Chat-chat apa? Ada, aku kadua nih chat, harga diriku tinggi kisahnya nih. Coba chat lakiannya tuh, ada kontaknya lagi kamu lah. Ada. Ada kontaknya lo yang Abi Babun nang ngarannya tuh. Siapa itu? Kada tahu. Ada kam ngarannya Abi Babun, aku tahunya SSA, asa, asa apa? Nah, masih ada kan. Nah. Nah. Anu mana temu Nah, aku kada mengarang petakan lah. Iya, mencet aku bedahulu lah. Mbak, eh, oh. Aku kada anu lah. Aku percaya, aku percaya. Percaya. Aku percaya. Aku percaya. Aku percaya. Aku percaya. Anu, melihat temuhanya jar aku penasaran ya. Penonton boleh tahu kada nih? Astaga, anjir bos, bener guys. Bisa tak ganteng aku juga masih. Ya kalau bayangkan nih, ini muhanya kalau, ya, bayangkan amunnya senyum. Waduh. Waduh. Ada, ada, ada. Bayangkan nang inya bucap apa tadi tuh? Iya, iya kah apa tadi? Apa tadi? Bisa. Bisa. Oh, itu lah. Bisa. Aduh. Iya. Bisa. Kada sanggup aweh. Abi Babun bener. Anu, Apa? Kada, muhanya tuh, muhanya kayak Arab-Arab kayak itu nah, sedangkan muha pian tuh Apa? Apa? Apa mau aku apa? Apa? Apa mau aku apa? Astagfirullahaladzim. Sabar. Bau dua-dua. Bodoh. Kada saha. Ya sudah. Kada bisa Terus, bisa. Mumpung nggak sekalinya cocok. Jadi kayak ini, ini ada buktinya lah, inya. Wah, ditarimanya ikam lampu menyala, ditarimanya ikam malam ini. Dah, pertanda baik ikam dah ai. Astaga. Jika dari tadi tuh lah melihat Jadi tangan apa? nah. Kubacakan nah, kubacakan nah, Baca, baca, baca. Iya, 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 apa teh? Aku baca nah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh. Yang manisnya tuh pasti mayah lah rajin amun disambat Aida jar. Hela. Assalamualaikum. Disambat ngaran saurang asa kaya apa? Dengar. Assalamualaikum Aida. Kena lah tengah malam mana ada aja. Manjat Dari Abi Babun, "Assalamualaikum Aida." Ih, siapa jar? Lanjut lah. Ya, lanjut aja. Waalaikumsalam jar. Weh. Bla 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 nih kala. Nah, iya, iya. Eh, bisa. Jadi ini mana nih yang manimbak-nimbaknya nih, mana nih adegan? Aduh, adegan-adegan. Eh, manimbak. Nah, serius apa jar ti? Aku nah serius, serius apa ti? Nah, serius yuk. Anu nah jarnya, nah kayak apa? Heh, bujuran di-chat kah tadi begayaan aja lawan si Anu, kawanku, kawanku. Nah, bujuran begayaan kah nih jar. Awalnya begaya aja kok, tapi pembicaraannya serius pang jarku. Intinya. Intinya tak, intinya tak, mau ngonek-ngonek, intinya ngonek-ngonek. Oh, paham. Sejarnya, nah serius yuk jar. Waduh, di sini nih baru masuk lagi pesan yang ini nih. Oh, iya, iya. Saurang nih, bu, rasa galidupan bahagia. Rasa galidupan mulai ngucap salam sudah lah. Rasa taambung, taambung banget kayak itu nah. Mah ai, bis tu bujuran kah jar? Ikam ada rasa sampai. Aku nih handak maanuakan nadanya nih nah. Serius yuk. Kira-kira tuh kayak itu tuh ya lah. Karena banyak aku nih ya Allah. Harus sanggup aku. Kira-kira tuh kayak itu ya lah. Ini bujur. Kira-kira kayak itu pang ya lah. Mimpi buruk nih. Terus, Pak, terus. Ya. Soalnya tuh termerdu suara aku juga. Bla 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 jar. Bis tu, ya kah, soalnya aku handak memberi jawaban serius pang jar. Wes. Kita nih, desa ah. Serius apa kayak apa serius yuk? Hati ini antara siap dan tak siap nih. Aku belum pernah maksudnya lah. Ai. Tangan tadi kayak apa? Tangan tadi. Kalau kami kan cewek ke cewek tuh masih bisa yang kayak ini, masih bisa kayak ini. Aduh, jadi bahaya. Eh, panjangnya, aduh, aku tuh. Nah, kira-kira inya nih sudah mengetik di lain, dikopinya. Oh, copy, copy paste. Sebelum mencet Honda tuh kayaknya ini copy sudah. Copy paste. Bla-bla. Intinya inya tuh berterima kasih bahwa sudah dihandaki kaytu. Berarti ditolaknya kan lah. Secara halus ditolaknya pang. Tahu nih mamanya mangatikan kam tuh. Mamanya ada mangatikan tuh lah. Nah, kada tahu lah, kada sudah tatakuni kan. Tapi tuh aku saat ini kada hendak berpacaran. Kada hendak apa jadi? Aku percaya pang inya nih alim banar kaytu nah, agamis. Kada kayak saurang nih pang. Tapi aku asa trauma banar nah kam mendengar kata-kata, tapi untuk saat ini aku kada hendak pacaran dulu. Agamis. Ya, agamis. Kada kawa ai kan. Asa trauma, asa maliduk di hati. Kayak aku nih agamis juga orangnya. Heeh, tak masa. Karena yang mengetahui agamis atau kadanya tuh diri kita seorang ya lah. Bujur pulang. Lantaran diriku seorang nih mengetahui aku nih agamis. Jadi aku wani menyatakan diriku tuh agamis kaytu nah. Amun luput inya jua dosanya. Iya lah, mun luput inya juga kita kan dosa yang Kada mau. percaya benar. Munnya luput berarti kada kena. Paham lah. Iya, udah, udah. Ayo paham. Cemen lu. Tarusakan. Iya. Apa terus? Intinya ditolaknya secara halus lah, bla bla bla, ya besok. Menangis lagi imbah itu. Kada, karena aku nih sudah siap jare. Iya. Ibaratnya Sudah bahwa siap. Sudah siap, sudah pada mempersiapkan mental kayak itu nah, bahwa selama 4 tahun tuh sudah berpikir kada mungkin jua pang aku lawan inya kayak itu. Aku nih rigat banar, inya tuh suci. Kayak itu nah. Semua. Padahal munnya ikam rigat tuh nyaman saja. Dibasuh. Bawa mandi. Bujur. Bujur pang. Apa lah? Bujur pang. Iya lah. Bujur. Munnya rigat tuh bawa mandi bro ai. Jangan kada mandi. Munnya kada mandi kam rigat seumuran. Aku aja rigat seumuran, aku aja rigat Masa orang ada mandi hari ini. Aku mandi. Bila? Tadi di belakang. Tahu emang. Gila. Sanggup ku taruh. Ya. Intinya ditolaknya secara halus ya lah, tapi karena seorang nih sudah siap bahwa kada mungkin jua pagon kayak itu nah. Jadi Tanggal berapa tuh terakhir tuh? Terakhir tanggal 21 Juni ya. Nih 21 Juni 2020. Anu, tapi mending teh chat terakhir di-read. Coba aku chat terakhir kada di-read tapi langsung di-delete. Kamu Langsung dihapus. Kada usah curhat di sini. Kada usah curhat di sini. Untung kada usah makan akunku dah, Mak. Cukup saikung aja nang patah hati itu di sini. Aku kada patah hati, sorry maaf, aku kada patah hati. Aku kada patah hati. Aku kada patah hati. Nah lihat, cincin, cincin, cincin. Kada patah hati lo, aku kada patah hati. Lain kayak aku nih, aku nih anti patah hati karena tak pernah patah hati dan tidak ingin patah hati dan selalu dipatah hati. Dipatik. Dasar guru. Ya, nah, anu, cincin aku harus tambah cincin jer. Cincin di kelingking. Makanya kita tuh cincin, harus cincin di kelingking. Itu bikin aku senang deh. Jadi kesimpulannya ya lah, kesimpulannya Kesimpulan dari kesimpulan kita tuh Sudah memberanikan diri, kan? Yang penting tuh kita nyatakan aja dulu. Bujur, iyalah. Daripada tagantung kita tuh jadinya dilema, hendak menerima yang ada, katanya masih ingat yang anu. Bujur, kayak itu nah. Karena yang penting disampaikan, walaupun ikam binian, jangan takutan sagan menyampaikan, karena kada ada salahnya jua kaytu nah sagan binian menyampaikan perasaannya ke lakian. Iya, jangan lakian. Gengsi. Iya, jangan gengsi. Jangan gengsi, itu haram apa ya? Menggengsi. Pemikiran lawas, pintar ai. Lakian. Jangan lagi lah. Sampaiakan perasaan bun ke aku. Kada boleh gengsi. Anu, kayak apa, Tika? Habar anu, jar. Habar yang mana? Habar ahem, ahem. Ah, itu kah? Kasihan nang Tika. Kasihan Tika. Nyali jomblo. Terus, ya, jadi Jadi intinya kayak itu lah. Jadi intinya tuh siap mental aja itu nah. Mental aja. Lawan jua lah, amunnya misalnya hendak lawan yang ini nih lah, ada namanya saya seorang tuh, baik kada usah di-PHP aja. Janganlah di-PHP, bujur. Jangan. Amun saurang dasar hatinya lawan tabalakang, Oke. jangan dilawani banar kayak itu nah, kasihan anak urang. Langsung dimati aja. Di-PHP jangan. Salah. Mati aja. Salah. Nah, jadinya kayak ini, misalnya ikam tuh belum kawa move on dari yang masa lalu, terus ada yang hendak lawan ikam, beri kejelasan lawan orang yang hendak lawan ikam nih nah. Ikam ambil keduanya, untung ikam dapat dua bro ai. Adanya kayak itu pang. Masa gara-gara ikam sakit hati terus ikam melampiasakan ke orang baru yang datang ke ikam, kasihan inyanya. Bujur. Karena ikam aja kada mungkin kayak itu jua. Ya kada sih? Bujur lo. Curhat pinanya. Kada pang mun aku curhat, aku tuh menceritakan berbagai pengalaman hidup. Oke, mungkin Inspirasi. Oh, kayak apa? Ini kisahnya sebagai inspirasi bubuhan ikam aja lah, inspirasi kayak itu. Dan diangkat dari novel. Dari novel kehidupan. Nah, anu, kami kayak tuh, buhan cewek-cewek yang di sini buka sesi curhat, entah itu dari lakian atau binian. Cewek-cewek aku bisa lakian. Cuman cewek-cewek kada lakian itu nah. Bisa langsung DM ke Instagram kami. Jika kalau hendak curhat, misalnya kami kawa berikan solusi, insya Allah kami berikan. Dan terjamin privasinya kok. Tenang, pokoknya terjamin privasinya. Jangan semangat dan tetap putus asa. Itu tuh. Ya, aku ada menyampaikan satu kalimat. Apa tuh? Boleh nyerah. Nyerah itu boleh. Nyerah itu hak. Ya. Tapi kalau nyerah itu lihat kondisinya dulu, seorang udah mencoba atau belum. Kalau belum dicoba, jangan nyerah dulu. Bujur. Kada boleh nyerah sebelum dicoba. Kayak kada boleh. Pas banar. Lawan moto hidup ulun, kada dicoba, kada tahu ya. Nah, iya, bujur, nah, kayak itu. Iyalah. Pokoknya coba dulu, misalnya sudah merasa kada sanggup dan dirasa hal endingnya nih kada betaha sesuai dengan apa yang kita harapkan, boleh kok nyerah. Nyerah itu hak. Oke. Masih banyak pria-pria yang lain. Oh. Masih banyak acil-acil yang menjual cublusan rajin tuh nah. Anda belum beruntung. Anda belum beruntung. Coba lagi. Nukar pulang. Coba lagi, nukar pulang. Cabutan. Itulah kehidupan. Cabutan banget. Itu cabutan, lain coblosan. Iya, pokoknya itulah. Luput ya tuh kisah, bujur jua. Nih. Ya udah, ya mungkin itu aja dari kami, dan akhirnya kami dengan sesi alhamdulillah takana bujur pang hari ini tuh nah. Takana bujur, takana bujur. Lakian tuh boleh bebini empat, oke? Ya, boleh. Iya, iya, iya. Boleh kalau cukup. Kalau memang Ya udah, skip, Kak, anu, skip dah, bye. Dadah. Udah. Oh, ini dah, inya menutup, inya menutup. Menutup ah. Ini menutup. Menutup, dadah. Ayo, baik, hilang. Eh, kembali lagi sama saya. Oke. Karena tadi udah bagi kisah lawan bubuhannya, ya, kalau bubuhan yang di sini tadi nah lawan yang di sini, ulun wahini saurangan, daripada saurangan asa bosen, ari pina landung. Ulun tutup aja kali kisahnya sebagai inspirasi buat bubuhan pian aja. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.